Vu'une ja' jbi Abraham Gómez Vázquez, li' likemun ta Ichinton, municipio yu'un San Juan Chamula. Li vo'ne teke laj ti jyaya xkaltike, sk'an xchanubtasun ta abtel, abtejan me, ts'unolajan ta banomil, ts'unolajan, chano abtel, xiyutun. Pero chalbun chka' jme'el, la' laj jtak'be ti jyayae: Pero vu'une mu jk'an xi'abtej. Chachan abtel porke k'uxi chameltsan ana, xi. Pero mu jk'an jmeltsan jna, xinaki ta yolon te', tonetik, xinaki la' bu, buyuk to xinaki, stak' xinaki. Jech ta jmeltsan jna, xchi. Jech laj jtak'be ti jyaya. Mu'yuk bu lek chik'opoj xkaltike, mu'yuk bu lek chik'opoj, ximaklajet jutuke. Xe laj jnop este k'u cha'al van ti ximaklajete, k'usi van ta jsa' lek jutuk kabtel. Lik jnop este ta jchan contaduría. Ja' ta jchan, xi, para ke te tey bajalun o ta junuk oficina, pues kuenta mu xik'opoj. Tsuts ku'un ti jcontaduría pero mu'yuk laj jpas jba titular. Este laj jta jun jmaestra ta primaria. Laj jta jba kutik ta be ta Jobel xkaltike, laj yalbun: Abraham, ¿k'u avelan?, xiyutun. Lek oyun, xkut. Sigue o jech kil. Chamaklajet. Chilo'ilajkutik jech, chimaklajkutik. Este mi stak' xijlo'ilajkutik, batik ta jun centro de atención múltiple, xiyutun, pero skuenta k'ox ololetik, pero vu'une muk'un xa xkaltike. Li xchi'inun, li yik'ikun batel. Te nan van libat jun 15 días o un mes, k'uxi, te laj xch'amikun. Ja' no'ox laj yalbeikun k'u yelan chik'opoj, k'u yelan xkaltike, laje laj stakikun batel ta jun psicóloga. Laj ne este psicóloga laj yalbun: K'usi, Abraham, chapase ma'uk no'ox me ti ko'chik la anopoje, chavalbun xkaltike, la achan contaduría skuenta mu xak'opoj. Pero skuenta chch'ay jutuk ta axi'el y este lek jutuk chak'opoj xae. Este tiene ke chasa' junuk avabtel bu chak'opoj tajek, xi. Laje tal no'ox jun amigo xtok, laj yalbun: Abraham, mu jna' mi chak'an cha'abtej ta jun este chachonolaj, xi. Ta jun agencia de vehículos, xi. Lek oy, xkut no'ox. Oy jun gerente ta agencia de vehículos, tsk'an la jun jchi'il, tsk'an la jun persona ke sna' xk'opoj ta jun ya sea tzotzil, tzeltal, ja' ti k'usi xk'opoje, xi. Laj ne te li'abtej te ta agencia, jech likom o. Te xa stak' xa xik'opoj jutuk lek lavie, ti olon to xtal teke mu to stak' xik'opoj, siempre ta jti' kok', ta jmajolan kakan. Vokol chik'opoj tek. Lilok' tal te, jech tune lital xa ta agencia Nissan orita. Li' ta agencia Nissane kasi skotol ti buch'u chmanolajik, buch'utike. Naka kasi mayoría naka jchi'iltik. Oy bak'intike tsjam ti yo'ntonik ti jchi'ilaktik eke, tsjam yo'ntonik, chalik tal k'u yelan skuxlejalik. Oy jun laj yalbun jun jkliente jkoje: Ta jk'an jkarro pe chavak'bun ta kasi jutuk mi ak'obaltik xa, pero ja' ja'o k'alal lek noj xa ti u, ti jme'tike, xi. ¿K'u cha'al jech taje?, xkut. Pero Abraham, pe jchi'il me jbatik chka'ne, jmojotik, oy jkuxlejaltik, oy jmuk'totik ke sna'ik ti k'u cha'al ti oy me smelolal k'alal oy xa, k'alal oy lek nojem ti ue. Oy me lek stu ti k'usi, ja' me chjalij, ja'uk k'usi ta jmeltsan jnatik, to jk'ok ti junuk te', jech ti jkarro eke ta jk'an me chjalij me, chava'ik ne, xi. Oy jun kabtel xtok ke ma'uk chi'abtej o, pero ta jk'upin chilok'tavan komo fotógrafo. Ta jk'upin chilok'tavan, entonces ja' tey este oy te jlok'tan jlom ti jklientetak xkaltike. Oy xa jun proyekto, ja' sbi este ko'chik ti skuxlejal ti jklientetak xkaltike. Ja' sbi este Bendice mi camino. Ja' este oy jun xkaltik, li jun xuke este Lik xchuvajil. Ti Bendice mi camino ja' skuxlejal ti jklientetake, oy bak'intik este k'alal xlok' skarroike. Te ta jlok'tik te ta agencia, oy bak'intik xtoke chik'ikun batel ta snaik, este k'alal xlok' batel skarroike chak'beik sbendición skarroik. A ti jun xuke ti Lik xchuvajile, oy chal ti jmuk'tot jyayatik xkaltike, oy k'usitik mu stak' jpastik o k'usi jpastik xkaltik li' ta kuxlejale. Oy bak'intike chalik, oy jun ke mu la stak' xkuch'tik vo' ta sat vo'. Tiene ke ta, mi stak' xkuch'tike, pero k'alal tiene ke ta jluptik lok'el ta jk'obtik o ta jtsaktik junuk yanal te' xkuch'tik o li vo' xkaltike. Pero mi tey nijilotik xkuch'tik ti vo'e, mu la stak', xi. Chal chka' ti jyaya to'ox vo'ne, mi jech laj kuch'tike, k'alal mi cham la ti jbek'taltike, ti jch'uleltik xkaltike. Ti jch'uleltike ja' la tey chuch' o ti sbatelal o osil xkaltik ti vo'e. Ja' ta jk'el xkaltik mi jech ti k'usi chal ti jmuk'totike, jyayatike. Entonces vu'un chkak' jbek'tal xkaltik, jk'eltik mi jech ti k'usi chalik ti slo'il jmuk'totike. Oy xa kak'oj exposición li' ta Jobel, ta Tuxtla, ta Ciudad de México, jkoj ta Monterrey, ayem ta Berlín, ta Estados Unidos. Ayemik ti kabteltak xkaltike, k'otemik ta exposiciones, ma'uk no'ox jtuktuk xkaltik sino ke oy bak'intik exposiciones colectivas ta ep j'abtele, ep fotografoetik xkaltike. Chilok'tavan xkaltike, ja' ta jk'an chojtikinik van te sjunlej banomil. Xchi'uk chojtikinik ti jlumaltike. Mi cuerpo se ha salvado de la muerte, mas no puedo decir lo mismo de mi alma. Kom lek laj kalbot lek lik'el toe, ti k'alal laj kuch' vo' jech ta sat vo' xkaltike, entonces mu to jna' mi cham ti jbek'tale, mi ti jch'ulele mi te van chuch' o ti vo'e, mu jna'.